Evet arkadaşlar, şu anda bir hikaye anlatıyorum. Hikaye genel, hikaye kendi öz ana dilimle anlatacağım. Şimdi bir çocuk için ne kadar ananın sütü önemliyse kişinin öz ana dili de o kadar önemlidir. Kişi eğer kendi öz ana dilini tamamıyla öğrenemezse, eğitim, bilim, kültürde, felsefede, ekolojide her türlü bilim ve sanat çağından geride takip eder. Onun için ilk önce ana dilimizi öğrenelim. Ana dilimizden hikaye anlatalım. Ana dilimizde birbirimizi soralım ki bazı şeylerden ileri sağlayalım. Evet. Arkadaş, ez yo ewta di yo astanik vana. Ena astanik zî genellikle ewta Mezopotamya di bîya. Mezopotamya kura d' o? Mezopotamya beytarê Dîcle û Firat o. Beytarê Dîcle û Firatî mîlattan ewel, verê mîla Hezretî Îsayî de, 1900 ser verê, ewta beytarê Dîcle û Firat, ewta Subhan Qiralixî bi. Subhan Qiralixî zî qiralê Zazayan bi. Yanî Dimilî. Yanî eno qiralix hîrsê hanzar pay ra mend, hukm ke, feqet sonra başka qiralan tarafinda piro xerpina. Eno qiral genellikle ez o Kurdolojî de mi taqîb kerd û beytarê Dîcle û Firat ê Zazan û Kurdolojî de nuştew zî. He, hewa ku vanî zî mesela bazê qewlî dewa amnîya. Yanî dewa amnîya, zaten yew koşk zî wira esta, koşk ser o vacêno. Eno qiralix zaf zengîn bi, nizêka 10.000 eskerê ci bi. Esker ma verê Zazan vatê zeftî, zeftî ci bî. Manê enî 10.000 zeftîyan zî 40 heb tira vicênaynê. Ay ki weş tifing ver nîşan dano, ay ki şimşêr weş qulanmîş keno, ay ki qalqan weş qulanmîş keno, xişn û kîlo ci zav û ay seçmî. Ay zî 40 hebî, namê cîn tira vatê keleş. Ayna şew qiralî rê gêraynê, roc zî yew xan bi, şinê xan de îstirahet kerdê. Aynanî zewac ke kerdiş yok, yalniz herb kerdê. În gure vejîn herb. Ay qiral zî yew keyna jê bî. Keyna jê zî daîma koşk bî. Koşk ma verê vatê mesela însan mixara de kerpîç banî virayîştê, wira heyata xo vîyarnaynê. Feqet yew mêrdime ke di qat ev bivirayîştê, di qat ke bivirayîştê tira vatê kî koşk. Keyna qiralî zî koşk di bena. Koşk rojê roşena, hewnêna kî ma hezewk vacî binê zerbî ra quçan û zêrê quç, sênê quç ro vêrenî şonî, dehê mêrdimî şonî. Ay ciwan manê ay yexterî weniştew. Cenêk zaf zorê ca şona, keynek vana, veynda berdevikê xo dana, vana şo ayna bigî be. Berdevik zî eka namê jê qapucî yo. Berdevik şono ayna ra vano, vano lê şima çi yo, çi karê şima? Ewt ra vêrenî şonî, vana cenîya, vana keyna qiralî veynda şima dana, vana lez bêrê. Enî vanî la gurê ma û keyna qiralî pêra çin o. Ma rêwî, ma xo rê vêrenî. Çi rê veynda ma dana? Vana veynda şima dana. Vana, vana bo ay ti manê ay yexterî weniştî, yexter to eno rêze ra veceno, o ya loma veyn dana. Ey vano lîya ma bazarê xo kerdo. Ma vato kî ma wexto ke eno rêze ro vecîyay, rêze zaf zor o, ma nişnî vecî. Ma yew estanik vanî, ma yewna zî goşarenî, ma heta eno rêze ro vecînî. Vano mi estanika xo vat û vano ya estanik nêvata. O vano semedê ay ez manê jê wenişta. Vano ez nêzana. Vano ya veynda şima dana. Vano şima şenî yenî bêrê, şima nînî, zaftî yenî şima benî. Neyse, rayirî ser nan yenî, yenî koşk. Selamu aleykum, aleykum selam. Ya vanî, vanî, qiralîçe mi, Allah emro pîl bi to, rayirê ma dûr û ma şon, to qey veynda ma daw? Vano bo mi ra, vano to qey manê yexterî weniştî? Ya vano yexter ma eno rêze ra vecîyay, ma bazarê xo ke, ma tira va, ma tira bazarê xo kerd û ê estanik nêva, mi estanik va, ez mecbur bîya gore ba qewlê ma, ez manê jê wenişta. Vano, yexter a, vano, vano, ti zewcayî? Vano, zewcaya. Vano, gedê to estî? Vano, şeş heb estî. Vano, pekî, vano, ena cenî, enî gedê, vano, qey yew ti nêbehecnayî? To nişna yew derdê xo vajî? Vano, esla, vano, derdê mi çin o. Ey vano, derdê to çin o, ay ciwane vano, vano, nonê xo bor, ciwane vano, to nonê xo werd şo, wa yexter man. Yextiyar maneno, vano bo mi ra bon, vano ez, vano, keyneka paşperda ya, vano ez 25 serre ya, vano çimê yewî mi nêguna, vano ez ewte ya, vano ez derdê xo to rê vaja, vano, vano di roj hîrê roj o derdê mi nêqedêno. Vano senî derdê to çin o? Wila vano derdê mi çin o. Ey derdê to çin o, vano bo mi ra bo, ez derdê xo to rê vaja, to rê to kişena. Vano ti kişenî, bikiş. He. Vano bo mi ra bonî, vano ez ewta qesir roniştaya, vano pî mi qral o, qralê Subhan, qral Subhan qralî yo, vano beytarê Dîcle û Firatî, vano, vano hukum keno, o vano ma, vano ez zî keyna jê ya, vano heme çî zaf o, vano yew terzî jê bi, vano lacê jê bi. Arqa verê terzî ra vatê deyştok, eka vanê terzî. Vano lacê deyştokî bi, vano zerra mi bi tede bî. Vano mi çarna ê ez nêgirota, vano mi ez vero gêra ez nêgirota, mi perê dayî bide hewayê mi nêke. Peyin peyin vano mi veynda jê da mi erd ke, vano mi deke zerre, vano girana hewayê mi nêke, vano mi da piro kişt. Vano mi o kişt, gel zeman, şo zeman, bê zeman, vano ez ewnîya zerre de boy dekona. Va şîya mi ew torbe girot, em o wirdî wirdî ke, deke zerrê torbî. O vano giştê jê destê jê de mi vîrî ke veja. Vano ez dişmiş bîya, mi va seka, mi va veynda, va ewte ew berdevikê ma esto, delî û feqîr û çî nêzano. Ez veynda jê da, wa eno bigî manê xo ser no, bero zinarê delek ra fîno aw. Zinarê zerbî ra fîno aw. He. Vano mi veynda, van o hame, van va bo zî hîrê hebî altunan dana to, van ti enî mêrdimî ewte ra gênî zinarê zerbî ser o benî fînenî aw. Ti lez bê zî hîrê hebî altunan dana to. Va ê va wa tamam. Vano mi da bide, vano ê ay meyt girot be zinarê zerbî ser o, vano fekê torbî ake parçe parçe vist aw. Vano wexto vist aw, vano ez vano giştire zî, vano tira vet, tira hewne deke destê xo, vano rayir ser na hame. Vano hame hetê mi, va, va bo mi ra bonî. Va to qey eno gedê deyştokî kişt û pî to dinya perîşan kerda, pî to dinya pêro dekerda iskince, pî to terzî ra zaf hes keno, lacê jê ra hes keno, milet pêro dekerda hefs, milet kişt, enî mêrdimî gêreno, delalî veyndanî, to eno mêrdim kişt û ti qey nêvana. Ya vana heyran, qurban zanî ti cayew ra nêvano. Esla vano ez vana, vano pî to yew cewalê altunan zî wad kerdo, kam şêro tira vaj paran dano bide. Keynek vero gêrena, ha heyran, ha qurban, ha heyran, ha qurban, vano. Vano yew şart ra ez nêvana. Vano eger ti mi gêna ez nêvana. Keynek vero gêrena, nêgêrena, vana nêvana, ez gerekî vaja. Ey keynek vana soz ez to gêna. Ondan soz danê ona, keynek vana ay hîrê hebî altunanê xo bigî, vana yalnız ay giştirî zî bime. Ay giştire tira gêno, o şono teber. O şono teber, o dîrek men şono cawo ki keleşî tede yî. Keleşî zî şew zî xan de îstirahat kenî. Ay 40 heb keleş daîma padişahî pawena, padişahî qayte kena, şew zî bi îstirahat bû, xan de, yew qehwe esto wêra, çay, qehwe, heme çî wenî, şew wêra îstirahat kenî, cila jîn wêra. Eno dîrek men şono manê jîn. Şono manê jîn ek di hebî keleşî pê kewtî, ay vano, keyna axa ez gêna, ay vano keyna qralî ez gêna. Eno şono vano, la şima xo ver nêkon, keyna qralî, vano, waşta min a, vano, ez ya gêna, vano, qey şima ana vanî. Vano, ma soz kerdo yewnanî. Enî vanî siktir wila, vano keçelo pîs, vano hele bonî ya, ma baba egîtî, baba egîtê bi qoloçî, vano ti feqîr û mihêrî, vano kam to gêno. Allah Allah Allah. Ey vano bo mi ra bonî. Vano madem ki şima gêna, şima şo ena şew şîrê berê. Eger şima nişt enî gure bikî, ez şo ya gêna ana ewta, şima fek tira veradê. În vanî şo, wexto tu gê bigî berê ewta, tamam ma fek tira veradan. O hema lez keno, xo tê besteno, wardeno, şono fekê qesr dano, qesr o şono zere, vano, vano, qiralîçem, ti gere eyro mi rê heta xan bêra. Ti heta xan bêra manê keleşan. Ena vana lê ez senî wa yena, pî mi qral o, qral Subhan qral yo, zaza o, eslî yo, eno cihan hemîne hukum keno, ez senî wa bêra, ez to reyde nîna, vano ti yena bê, ti nîna ez şona vana. Ena mecbur bena, cilarê xo pay kena, peçetê xo pay kena, qolê xo pay kena, ê reyd kona. Ê reyd kona, yenî şonî fekê, nihay fekê xanî danî bero ya în şonî zere, ena keynek senî şona zere berî padeno, berî kilît kena, kilît dekena tonga. Enî ma, enî nihay keleşî keynek veynenî, har benî, keynek ti vana rojî vera hameya, enî pêro bêcenî. O keynek vana hemen vana a raqî berê refana ronî erd, refana ronana erd keynek raqî dana jîn, dana jîn, dana jîn, dana jîn. În pêro xerqênî, serxoş benî, konî erd, dana ay keçelî o zî kono. O cenêk wardena yo şimşêro têj gêna serê jîn, hemîne 41 dara kena. Serê jîn dara kena û ê dişmîş bena şewa vana, ya Reb, ez enî seka, eka nimaj bo ez ku pî mi êna veyno ku se bo, milet perîşan keno. Wardena şona 40 heb niha ana, 40 heb torbe ana, torbeo sipîn. Ay keleşan tek tek dekena zerê jîn, fekê jîn bestena, 41 heb keçelî pey. Vana, ya Rebî, ez êna seka, vana, wela yew delû bi, vana, ameynê qes ver mi non daybine, pîtlû, xişnû, guclû, ez veynda jê da hela qe ma sekenî. Veynda jê dana, vana, bo mi ra, vana, in yew ciwalo sipî anî ku ewta, tede eşya esto. Tenî benê zerbî ser o ti fînenî aw. Wexto to vist aw lez bê ti gere xo ra pey nêewnî. O wa to ra ver nêro. O to ra ver bêro ez para nêdana to. Feqet ti ê ra ver bêrî ez 10 hebî altûna dana to. Soz soz. Derî hewanana o vazdeno gêno beno zerrê zerrî awk zaf a zimistan o fîqan o gor fînena aw. Fînena aw o yeno. Lez yeno heta o yeno cenêk yewna ancena berî ver vana. Bo to ra ver ame. Gêno, gêno, we gêno vano ez na ra lez şona. Lez gêno beno zerrê zerbî fero gor fîneno war. Heta agêreno yeno cenêk yewna ancena. Ay gêno beno na ra fîneno vano ez gerek lez bêra heta yeno cenêk yewna ancena. Nîhayet heta 41 cenêk ay wa tek tek ancena çikî delûy o nêzano. O vano xo heqeta mi ra ver yena. En peynî keçelî beno. Beno wexto fîneno war, la vano eno 40 ra yo, ez enî mêrdima bena ana. O enî mi ra ver yenî, eno gure senî wa beno. Ez na ra fînena, ez binê zerbî ro vêrena, hela vênê eno gure çû ney nesîno. Eno kure ra yeno der. Ey şifeqî zî dawo piro enî, serê siba yo. Mala şono dismaj gêno, yeno camî de nimaj keno kî, serê siba gere vernê nimaj biko. Cilê melayî sipînî. Ê, eno wexto binê zerbî ro vêreno, hewnên ho ho, eke yo mêrdim wêra de dismac gên. Dismac gên. O nêzon dismac çû. Wey namusiz vano. Ez serê şand ra vano. Ez mêrdima, ez torbî ana fînena, ez şona mi ra ver şono. Ez torbî ana fînena mi ra ver şono. Dêmek enî guran ti kenî, ti ewte ra vazdin yenî. Mala enî vano ney kara pîl hewanon reş don serê mala ro, mala ro çin, malay fîneno aw. Malay fîneno aw, o yeno. Yeno keynek vana to seke, vano wela mi seke, vano, bo nara name, vano, he, vano bo tu nara lez amey name, vano keyneke ra vano, ney, ney qeralîçem, vano, ay ra nêbi, nêbi. La vano sebe, vano mi, vano, ez binê zerbî ro vêrta, vano, ez ameya, vano, ez ewneya ki yew mêrdim anî ku wêra ro yeno. O vano, mi da piro kişt vist, vano, cilê ci sipî bî. Keynek vana, hey wax hey, malay ma zî kişt. Vano, malay ma zî kişt, keynek vana, bo dato, mi andi, andi derdî dî. Ma ti ez keyna perdaya, mi andi derdî dî, ma hîç to derd nêdîyo. Vano mi nêdî, keynek dana piro jî kişena, o ola qedêna.